Kiambote, kiambote, ku kanda diawukulu dia Ne Kongo. Ampangi zama, na lumona vo mono mpaikidi diambu. Kansi diambu nzolele kulutela unu, dimpenge mpasi mono. Mwana tuvwidisi kwaku Londres, winanga e zina dia Sebastião João Lucas. E ndiona mwana wo bukebu, mwana mbote wo 35 anos de idade. E ndio mwana ku boloko kafwididi. Kansi kavenge kwani diambu ko, kele fwila ku boloko. E mo mambu, na luwa mo, mpasi dia kuluvanga ku ntima. E diambu didi di mwan'eto. E kwaku nsi a mindele. Kansi na luyuvula e kanda, se alutetele diambu. I dina vo, yamona vo diadi diambu fwete dio vovela. Ampangi zama, mono kikala ye mbundu dia lundanga mambu ko. E ndiona ngudi wuti e mwana, mpangi eto. Kuna kula dieto kakalanga, kuna kula dia Ne Kongo, kakondwa mpe ko. Ntangu tuvwandanga, yani kwiza kakwizanga. Kansi diambu dimpenge mpasi vo lumingu lutatu lulutidi, e mo mambu mono kikele mo zaya ko. Ngizi mona mpangi ame au, salu ame au, yani wizi kunkamba vo: "Mbuta Kimena, kuzeye ko vo tufwididi mwana?" "Oh, nki mwana ndiona?" Vo: "Ah, e ngudi ani kwiza kakwizanga muna kula dieto dia Ne Kongo." "Oh, zina diandi nani?" Vo: "Ah, e zina kizeye ko." Mpangi kanwana, kankamba vo, yayi ka lumingu lulutidi, kanwana vo: "Ah, o nda keninanga, o fioti keninanga." "Oh, wau nge mbuta muntu, ampangi zeto akento tukala zau, tuvwidi kwa zaya." E wau ndio nkumbu vo, ah, mpangi, mbwene vo ntangu zankaka kavilakene vo, e ngudi eto na kavidisa e mwana, e dio diambu mono kikonda dio wa ko, i kuma ampangi zeto se ankamba. Kansi wau, ngizi mona vo, wau tutwa zinga e kwaku Mputu, mbakwisi vo makanda mankaka, makanda meto kwani meto, mu kuna vamba nieninanga. Diambu dia mambu ma kanda, e kuma muna kanda, kamakondanga mambu ko, kamukonda mpe ko vo nkindu, nleke mbuta nwana vo ngudi ye mwana vo kadikonda ko. Kansi ampangi zama, e diambu dia lufwa, ambuta vo, e ndoki na kadia muntu, e vata diawukulu diyitalele e kiadi. Disongele vo, e muntu na kafwa, e vata diawukulu afwete kala e kiadi, ezi vwanda va kimosi. E mpangi na kafwila, katulendi dio lunda ko vo kukwenda ko, kansi bokila e mpangi, kwenda kunkambi vo, zeye vo kingandi fwidi, vo kingandi fwididi mwana. E mpasi vo nsangu yalwaka, tukubama, twenda, twena vanik'e moko. E vava ntoto kavena ye muntu ko sala mo nkatu. E tukulu kwenda tukwenda. I dina lumona vo mono, mu kuna vani kinginanga e longi vo, tuzolaziana. Tukala va kimosi, modi mika mi mbwa, lekela va kimosi, sikamena va kimosi. E mpangi ame nkento Bibiche wizi kumbokila, yandi wizi kuntetela e dioko vo: "Mbuta, e nge katuwidi ndinga ko." Vo: "Oh, nki mambu?" Vo: "Ah, kuzeye ko vo tuvidisa e mwana?" "Oh, mwana nani?" Vo: "Mwana mpangi eto nkento, Mama Teresa." "Oh, Mama Teresa, oh. E wau Mama Teresa na kavidisa e mwana, mono kankambi ko?" "Oh, nge diaka, toma sikidisa." O toma vo, mbokene ye yandi. Tumokene, e yandi ngudi. Makieleka momo. Oh, yeka ibokela. E mono mosi mpe mbokela yandi mpangi eto nkento vo: "Ah, mpangi ama, e mono koko kumosi ngininanga. E dio koko diankaka, yeno. Wau mono mu mpasi ngininanga, e nge nduzidi ko nkaka." Ibakusa vo: Ah, e wau kanda amwene vo e mpangi eto vidisi mwana. Eto vo ana Ne Kongo tuinanga vo, vo kuna Ngoko, nkosi uninanga. Ambuta vo nkosi i nkosi, mwana nkosi i nkosi, ntekelo nkosi i nkosi, e tumvulu nkosi mpe i nkosi. E wau ndiona bondokele mwana nkosi. Yandi vo kuna vumu kia nkosi nga katuka. Ambuta vo vana vabondokele nkosi, ka valendi lwaka bulu kiankaka ko, nanga vo kakala nkosi. E wau mwana nkosi bondokele, lutomene zaya kweno vo, e vana vabondokele mwana nkosi, e bulu kiankaka kalendi vo lwaka ko. Luvwende kweno. E dio diambu di mpenge mpasi. Mbwene vo kondo ku nzola. Ampangi zama, kitwa kota muna mambu meno ko vo meninanga vo mambu matwa vanga muna makanda meno. Kansi, ampangi zama, vo kukwenda ko, vo kuzolele vova ko, kamba mpangi aku vo: Eno lumvwidi, lwenda. E mono koko kilwaka koko. I wuna divangamelanga e diambu. Mbwene vo yalomba e nlemvo, kuona atu avwanda amwene vo: Oh, e wau e ndi mpangi eto, e kwaku diambu dibwidi, katwa vaika ko, kakamba e kanda. Ampangi zama, lulemvuka, e mo mambu mono kikele mo zaya ko. Mpangi ama sala mau, ntangu kakamba e mo mambu, yandi nkutu kakele zaya ko vo nani ndiona kanwana, katsasila kansi. Kakele baka e nkumbu ko vo kalenda kunsongisa vo ibakusa diambu kakele kunkamba. Ngizi mona vo e mo mambu, ntangu zankaka yandi vilakene. E kuma diambu na dibwa mu kanda, ka dibaka nkutu ntangu ko, e kwaku mono ambokele kala. Ngizi mona diaka e mpangi ankaka yakala, wizi kunsonekena. Mpangi eto o Afonso, e ndio Afonso kufi kala ku Tottenham, vo: Mano, tuvenge ajuda, diambu twinanga diau, na wanu kazau, o sie koko. E didi diambu yavovela dio. Yavovela vo e mindele ka kanda dieto ko, na batakana vo tuvanga caridade, donation. E mindele ndiona muntu kamvwidi ko. Ke mundele ndiona vangi, baka e ngolo vo kenda kota muna diodio kula, e mambu kazeye kwandi ko, kenda baka e nzimbu zandi kamoninanga e mpasi, kenda zika e atu zankaka. Kazeye kwa tuka ko. Ampangi zeto, tukala ye nzola. E diambu na dibwa, eto tumvwidi, tukunzika. Ka nzenza ko, ka mundele ko. Diambu diantete lufwete vanga, lufwete kamba e kanda. Kansi mu kuna moninginanga vo mavanga mambi tuninanga mau muna ndiatilu eto, tutokena kikatudi muna makanda meto. Mu kuna kota tuninanga muna makanda mankaka. Na kota muna kanda diankaka, na batakana na bwila diambu, e diodio kanda kalendi kuvanika e moko ko. Na fwe nsoni, kutwa zaya ko vo nani ikamba, e kuma muna kanda diama i kuna tina tinanga. Fwete mona vo yalomba fundraising vo donation. Mo mambu, mambu ma nsoni, luyeka kiokio fu. E ndiona kazeye ko, kalendi vaikisa nzimbu zandi katwa monene mpasi ko, kenda zika e ngeye kazeye ko, kazeye kwe tuka ko. Nana lulombanga e zozo de donation, nsuk'andi, e kanda afwete kwiza kaka, enda kudikila. Muna zozo zitwa konda. E kiokio fu mono kitwa kio zola ko. E mono kifwa nsoni ko. E mono diambu na mbona dio, vova kwandi. Vo ka lukunzola diaka ko, kansi muna kanda diama ka lukunkatula ko. E kuma mono bisike ni mangini nange mono. Ambuta vo, kalunga yolela mu ntetu. Kuna kalunga, e nge muntu, kulendi tuka kuna nzo aku ko, wele, wele kota muna kalunga, muna kati ngeye wenda yola, nata kakunata. E kuma kuna kati, mambu ma kalunga, yandi zeye momo kala momo kati, yandi kalunga. Mbwene vo makanda meto, avidi kituka, awukulu azola vo akota muna kalunga. E kanda, vo kati na kanda diaku ko, kwendi ko. Kuvuni mpe maladi ma lau ko. Na kala zau, na wanatine nzimbu vo wanatine e kimvwama, zola kuzola. Kansi na zimanisa, kamba kukamba e nge kwaku kana dieto, katuvwidi ko. E kuma na wanu ke kindoki, mana kwa mana. E dio diambu, kalendi dio zola ko. I dina vo, kalunga yolela mu ntetu. Tukalanga ye nzola. Kuna kula dieto tuvwandilanga yeto. E nge na wizi mu kula. Kutakwiza ko vo wiza bakisa e nzingu, vo wiza nwana e nkindu koko. E ngeye mu kula wizidi. E ndi vo ndiona muntu kalugwizana ko, kumvaniki kimbote ko, vwanda kwaku. E kuma, mambu wizidi mu kula, wiza bandika e ngindu zaku, wiza wa mambu tutwa vovele mu kula. Kwizidi ko vo yandi, kakamba e mambu vo ngeye unkamba e mambu, e kuma ngeye yandi kaluzolana ko. Diambu tutwa vanga, diambu dia nzola. Tukala va kimosi, tuwizana, tusalaziana. Na diambu na divanga, dikala dia kimbevo, dikala dia lufwa, dikala diambu dia kanda, dia ana, tukala va kimosi, e dio diambu tutomesa dio. Katwa vava ko vo twenda vambula e kanda. Dipene kiadi, e mwan'eto, Sebastião João Lucas, e mwana fwidi, kalutwa kamba kanda ko, luvwende kweno. Wa ke twa zola, e mwana kalozwa, kaziami ko, vo ngudi ye se amona e mpasi, eno luvwanda lwenda sevi. I wuna lutungila e kanda. E mo mambu mono kizolele mo ko, i kuma mbakwisi vo diambu dimbi dinanga va kati, e dina lufwidi vwanda kweno, kazolele kamba atu ko. Mo mambu mono kizolele mo ko. Kizolele mpe ko lubandika e longi muna mambu mpovele mono, e kuma mo mambu mono mbakwisi mo. Kimwene mo mambote ko. Vo i wo i ntindu tuzingila, katutunga ko, ka mfunu kwandi ko. Ambuta vovo, tukala mike mimbwa. Vwandila va kimosi, lekila va kimosi, sikamena va kimosi, ambuta akonda e ngangu. Muna makanda meno ka luna ambuta ko vo kidio diambu dia, muna makanda meno ka luna divwandila ko, lutomesa dio diambu dia mana. E dio diambu dipenge mpasi. Dipenge mpasi. Ye mona vo, e vaika, ilukamba. Mwan'eto, dia 23 de junho kaziama. 23, às 12. Kuna yo cemitério yo e Pecame, se luvanika endereço. Daí, kutu muna zozo e lusadisu ndombele, se di fotografia ye mwana, ye data ye luziku, maokulu, se di yo koko. Ye mona kaka vo, ilubambula e mbundu, dia 23 de junho dizikama e mwana. Ndombele ko kanda dia ukulu dia Ne Kongo. Vo kukala ye ntangu ko, kansi mpene conta bancária ye mpangi eto nkento, luvanika e moko. E mo mambu e mono, mu kuna tadi ngininanga, se tuvanga conta bancária, e yo conta bancária ikala vo e diambu na dibwa, e lusadisu lwau kulu lwenda muna yo conta bancária, tuna tambika muna moko ma mpangi nkento. E kuma, evo dio diambu katuvengi dio ko, ankaka kavanika diaka moko ko, mono yandi katuzolana ko. E mono kikumvovesa ko, yandi mbeni kenina, kilendi vanika e moko. E dio diambu, tuyeka dio. Tuyeka mo mambu, e tuyeka kiokio fu. E kuma, eto mu tunga tuninanga. Nzeye vo e Mfumu Nzambi sadisa kasadisa kwandi. E mau kulu na matoma, e kuma e nkanda mitomene kala. Mu kuna nwani tuninanga, e yuma fioti fioti. Muna mvula ikwiza, katukala vaika diaka ko vo tuna lomba e atu. E kuma se tuwanduka e nzimbu, ze vanika e moko, ze sadisa. I dina tutwa lomba vo, konso mwana winanga vo mwana Ne Kongo, kakikotisa mu kula, kakisonekesa, e contribuição ka ikondi ko. E kuma eto kulu na tukota mu diadi e kula, mu kuna vanika tuninanga e contribuição, diambu diau dibwa, se tuwanduka e nzimbu muna conta, divanika e moko. Katukala diaka e ntangu di lomba ko. Kinzu kie mate kwani. Vo mu vova ngininanga vo, eto kulu tukota mu diadi e kula, disongele vo kinzu kie mate. Na tukota, nsuka ngonda, 10, 10, 10, konso muntu modi kwani e maza. E maza, mu kuna dodi keninanga. Kansi, wakati kuna dodi, nalusia e nzungu, i yo nzungu, fuluka kafuluka. Na ifuluka, nge muntu, bakidi e maza, sukulwele nitu. Mu kuna vova ngininanga vo, kinzu kie mate, na kota mu kula, mu kuna lozi winanga e mate. 10, 10, 10. Eto kulu, ka vakondi muntu ko. Na mona vo, mwana Ne Kongo winanga vo, tuka Cabinda, Zaire, Uíge, vo ndambu e Bengo, vo Ambriz, lukota mu diadi e kula. E kiokio fu kie kwenda mokini mu mpimpa vo, e mono kina musi Uíge ko, vo mono kina musi Cabinda ko, e diodio kula kilendi dio kota ko. Makulu tutwa vanga mpe, ka matwa vangama kwani ko. E kuma tutwa mona mambu lutwa vanga ko. Nana lutwa na songa e ntima mieno mimbi. E diodio diambu, luyeka dio. Tukota mu kula, 10 libra ka nzimbu zazingi ko. Vo kukala ye ntangu ko, kansi muna kula osi e nkumbu aku, mu kuna vanika luninanga e lusadisu. E wana luvwidi kuta, e wana asasukidi kala. Nda kaluta 18 anos, kakota mu kula, kenda vanika e 10, vo sala kasalanga, kenda vanika e lusadisu 10 libra. Kadi kali ko vo, 10 vanikanga, mwana winanga yandi o nkento mbuta vo yakala, yandi diaka kavanika, kakota mu kula, kakisonekesa, kavanika, yandi diaka kenda vanika e 10 libra. Diodio i diambu ngakala diau di kulukamba. E kuma, mu kuna landi ngininanga vo mo mambu, vo katuvengi mo ko, mpasi kwani, mpasi kwani. E kuma, mu kuna tadi ngininanga. Mamengi kala mavangamene, e kuma tukala va kimosi. Yayi mvula ilutidi, mamengi mavangamene, ikulukamba vo lile kina e lumbu. Se tubatakana, kikala vo tubatakene vo, mamengi mavangamene muna ntangu mosi. E divangama. Tukala ye lufwa 10 vo 11 vo 12, nga fwa. Tukonda fulu ke vanikile mo ko. Tubatakana. E wau, ngizidi vo ilubambule mbundu, e kiokio fu, luyeka. Kina diaka e mamingi ma kulukamba ko, e mpasi di mpenge, e mona vo, ye vaika, e diadi diambu, ye vovela dio. Kiambote ku kanda diawukulu dia Ne Kongo. E diadi diambu itwa vovele kwaku, ka kwa Inglaterra kaka ko. Eno mpe luzidi vo Estados Unidos, França, Bélgica, Alemanha, Suécia, Dinamarca, Irlanda, mwawukulu luninanga. Ana Ne Kongo, lufwete kala ye nzola, lufwete kala ye nzola, tukala va kimosi. E kuma, mankaka matwa vangama kuna Alemanha, França, Bélgica, mu kumbokela eninanga vo mpangi, e kwaku muntu vondokele, mbote wakamba e kanda. Awu kutu ku mbazi eninanga, kuna Bélgica, kuna França, Holanda, Suécia, mu bokela eninanga. E kwaku muntu fwidi, twene Kongo, kamba e kanda. E wau, e ndioyo vondokele kwaku, kwaku Londres keninanga, tuvwandanga yeto. Lufwidi kanginwa. Ki diambu, ki ntima mbi yoyo lutwa songa kwa atu? Ki ngindu zozo luninanga zau vo, wau kafwidi, kaziami ko? Kiadi ye nkenda. Kiadi ye nkenda. E mono mu kuna moni ngininanga e mpasi. Ntangu zankaka kileka kwa tukwenda bongela vo mbuta muntu dia dia zazi ngindu. Kinga nze mpasi itwa mona e mono, mpasi za ngovo kwani. Atu katwa sowa ngindu ko. Ka diambu ko. Ye mona vo diadi diambu, e vova dio. Lutoma sala mpangi zame, kiambote ku kanda diawukulu dia Ne Kongo. Lumbu kiambote kwa yeno. Dia matondo. Tchau, tchau.